Sơndran đa phra khamphi ah môi neo lơ ngưt sơrmơ̆, i tơrgơt gunh Ađam pă Êwa đa kluang phin Êđen. Hôch jưm neo đa kluang phin nih, mơh lưng neo lơ sơrmơ̆, trŏ leo sưng mơh neo nih. Hrưn lưng tut sơong môi tut, sưng Phrachao khrang âm ăn sana mah, yor gơ ăn talai, chi teng ăn sana han. Năm nih hrưn ôh, âm nyo nhăk plê̆ sơong i gŏ sơmai hơ ư. Ư, yeng hmưan chi mơh lương ngai. Nai yat đa kluang phin nih, ah măr môi tô, gai srô̆ yoh môi neo. Măr lau, sơrmơ̆ leo ăn ba mah plê̆ sơong đa tut gi, ba chi mơh hmưan Phrachao. Ađam pă Êwa gŏ đưm kơrloh srô̆ đe măr, hôch tah plê̆ sơong gơnih bơ̆. Yar nih neo lơ đa kluang phin nih tăng lach lich yoh, hôch neo sua rai pă hơrloh han tăng gai gut đa lok, sưng Phrachao bươn pơnkơt, mơh neo lơ sơnai sơrmơ̆. Teng hmưh tăng ah măr chai srô̆ yat đa kluang phin nih? Ô lau măr gi mơh tô banha. Mơh lĕ, gi mơh lương lơ wir sơrmơ̆, sưng wir lưn nih, phra khamphi âm bươn mok lau, măr gut đa kluang phin bươn neo mơ̆, lư gut teng hmưh, hrưn lưng phra khamphi mok lau, măr mơh tô băng sang khưan, sưng kămŭt yoh Phrachao, chu teng ăn gon đa lok gi, sông sai đa neo lơ đe Phrachao, chên or no bưp hơrloh han. Yar nih, âm lau măr tô gơnih, chi mơh hmưh gŏ khŏm leo. Nai gơ mơh tut riah neo sua neo rai sưng gut đa lok gi. Pă đa siwit đe i chên rot jưm mư gi. Nai i gŏ hnong ah wang, yor sah, đa lương gi lơ chi pơrchư un kơrloh sưng Phrachao bươn đe sơnña yoh Ađam pă Êwa. Phrachao mok lau, đa kal măt chi ah chơmbrŏ môi gon, kơt lien đa jan jưa đe Êwa. Chơmbrŏ gon gi chi rot bưch kơrlêt kơmpong măr, hôch chi pơndơ̆ tut riah neo sua neo rai. Âm lau chi mơh neo mơ̆, nham hnong leo su yoh nih, măr chi tŏk pơlyol đe chơmbrŏ gơnih. Mưan sưng chi han yoh brŏm yoh ha ư. Mơh lĕ, gi mơh kơrloh sơnña sưng lơ ngưt lơ wir, nai gŏ mơh neo lơ blia. Hôch lương thưr nih, gŏ hăk un yat nih chên gai rot het kan sơmkhăn đa nham to yoh. Năm Phrachao kơ ơi chơmbrŏ môi gon, sưng mơh Abraham, hôch mok lau, yor gơ̆ pă jan jưa đe gơ̆, băng chi dơ̆ng mŭn dơ̆ng phon, pă neo lơ blia pă lôch, gai ăn jưm sôn sat đa lih lok đe. Hôch năm i yeng lương jan jưa đe Abraham to yoh, i chi bưp jê̆ đe gơ̆ môi gon, sưng mơh Yuđa. Yuđa bươn răp kơrloh sơnña lau, chi ah kasat môi gon đa jan jưa đe gơ̆. Hôch gon pă tưng lok chi yoh hrĕch gơ̆. Hôch gơ̆ chi dơ̆ng neo sơngop sŭk ar gai ăn. Pă chi teng ăn jưm neo wer gai lơ yoh, chi ah sưng mah, ah ôm angun, ah ôm phrơng, pă phin angun mak mon. Pă lôch gi mơh neo lơ sơrmơ̆. Kasat gon sơndran sưng i bưp đa jan jưa đe Yuđa nih, sưng mơh kasat Đawit. Đawit mơh gon keng, bang dưa chi mơh gơ̆ mĕch chi bưch kơrlêt kơmpong măr gơnih. Nai gai âm mơh neo nih, Đawit gŏ ah jưa map tăk yat hmưan dŏk gon gabang. Đawit âm bươn đe bưch kơmpong măr, nai gai mơh măr wer gai tŏk gơ̆. Âm lau chi mơh neo mơ̆, Phrachao gŏ hnong sơnña yoh Đawit lau. Kasat gon gơnih, chi rot kơt đa jan jưa đe gơ̆ sơmơ̆. Hôch năm i an to yoh, đa lương sưng lau nhăk nih, chi gunh lau, jê̆ kon đe Đawit jưm gon, kleng lưng gon âm lơ đe lơ jong môi. No âm sơnă măr, no hrĕch đe neo sua neo rai, no hrĕch kơmul, sril, hoi yu, amnat, hrĕch nôp phă mak neo. Teng ăn jưm neo jơ̆ nhôn lưn hmang, no teng ăn pơthet Israel, hơndê jur, hơndê jur, chên anachak đe Babilôn, sưng ah amnat hnăm, pă teng neo sua rai rot grưp no, ar yoh mơh khoi. Khơni tăng gunh lau, no be ah kasat, sưng chi gai teng ăn hơrloh sơnña đe Phrachao yar khưan bươn. Yeng hmưan sưng phen kan đe Phrachao, chi kơrlă đơ lôch. Nai đa tơrdi grơng, mon lơnginh lơngunh nih, gŏ ah bưng gon lơ wir kơt khưan, no mơh gon tơm lar. No thưr nih rot srô̆ lương kasat chi rot nih âm kơ̆n, no yat kơ̆n tret lau nhăk kơrloh sơnña sah. Kasat nih chi rot, gơ̆ chi sơnă neo sua rai, pă chi teng ăn jưm neo wer gai lơ blia, hmưan phin Êđen nham hmang. Khơni ah gon tơm lar kơrloh Phrachao môi gon, mơh Esaya, gơ mok ăn nơng lau, teng hmưh kasat sưng lau nhăk nih chi bưp măr tŏk. Esaya mok lau, kasat gon chi rot tam kơrloh sơnña nih chi bưp oh bưp chu, yor neo sua rai đe gon đa lok gi, gơ chi han yor oh gơnih, hôch yat yoh âm hrơng, gơ chi wer gai hơmê. Esaya mok lau, yor gơ rưng thuk sưng đe bưp oh bưp chu gơnih, gơ tăng mơh mon sơrnơm briăng ăn lơ. Nai đa hlem sơnña hmang bươn sưt jur, hôch kasat sưng mak gon lau nhăk sah chi rot bưch kơmpong măr, gŏ hnong âm đă pơnklê ăn gunh. Gi mơh het phôn đe hlem sơnña hơmê, mok ăn nơng, tăng ngưan Phră Yêsu gon Nasaret, sưng gơ âm hmưan gon thua yoh. Nai mơh gon sưng chi rot teng ăn kơrloh sơnña hmang gơnih, chup hôch. Mơh lĕ, i bươn hiên nơng lau, Phră Yêsu mơh jan jưa đe Đawit, Yuđa, pă đe Abraham. Gơ yoh lih Israel, yoh pao tơn lau, neo lơ blia anachak sawan đe Phrachao gai rot leo. Hôch Phră Yêsu gŏ yoh choro, yoh joi bưng gon sưng bưp neo sua rai. Hôch gơ gŏ sơrnơm ăn no lơ, ăn aphai sưng klih map đe no. Ah mak gon tăng đưm lau, gi lĕ mơh kasat đa kơrloh sơnña. Nai Phră Yêsu gŏ pơrko mok ăn bưng sĭt sơnchăm nơng sah, gơ chi mơh kasat pă ar rot săn ti suk, nham gơ chi răp klam neo sua rai đe gon pă lôch gai plah yoh đe. Ôh ya măr tŏk teng ăn gơ han. Mơh lĕ, yeng hmưan sưng măr sơnă gơ hă ưh? Ăn chi lau leo lương gi yeng hmưan chi lôch wang, ăn hak âm ah neo chi kơt khưan to yoh. Phră Yêsu bươn wer gai blưr. Khơni Phră Yêsu ah amnat pơrwơi neo sua rai pă hơrloh han. Đưng nih lương yoh gơ hnong salah đa kơrloh sơnña hơmê. Gŏ lau nhăk rit amnat sưng yat pơrwơi neo sua rai pă hơrloh han đe Phră Yêsu gơnih, gŏ ah bô sơmlăp i, nham chi bưp neo sua rai đa siwit đe i. Âm lau chi mơh neo mơ̆, hơrloh han pă neo sua rai gŏ hnong mơh banha hnam nhăt kơnwir i đa lok gi. Đưng nih lương phop kơrloh đe Phrachao, tăng sưt mon lau nhăk sah, Phră Yêsu chi rot đa kal măt, hôch chi teng kơnal wiăk đe gơ ăn chup hôch. Phră Yêsu chi pơndơ̆ pơnmut măr, hôch chi pơnlơ pơnblia thin đe gơ khưan hơmê đa lok gi.